إذا كرة عند الجراري، يفتكها في كرة أخيرة دفاع دارنس ومهند المنصوري يلعبها على اليمين، توصل هناك عند شاهين الجميل، شاهين تسديدة مباشرة والهدف، أول هدف فريق دارنس عن طريق شاهين الجميل. شاهين الجميل يعلن عن تواجد أول أهداف الأنيق بكرة انسل فيها من خلف المدافعين وحطها في الشباك. شاهين يقول درنيسي درنيسي، رفع راسه ما يوطيشي. الدقيقة 14 أعلنت عن تواجد شاهين وحط الكرة في الشباك بطريقة رائعة. انسل من خلف الدفاعات واستغل الباتة الزرقاء وحط هدف أصفر في الشباك. تهتز شباك جبريل الشريف بأول هدف. هذه الكرة ومهند المنصوري 10 على 10 حطها للأمام. شاهين الجميل رفع راسه، شاف جبريل الشريف متقدم، بلمسة واحدة حط الكرة في الشباك. هدف رايع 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 رايع، ودارنس يبدأ المباراة بدري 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 ويسجل أول هدف. finish رايع، finish رايع من اللاعب شاهين الجميل، وأول الأهداف. الجبالي إلى الكيلاني، الكيلاني للأمام، إبعاد من حماد بوشطيلة، توصل لمن؟ لبوخطوة، بوخطوة نقلة رايعة من الخريفي، يمكن التسديد، التعادل، ممكن هدف التعادل، هدف التعادل لدارنس الأنيق، هدف التعادل لدارنس القادم من مدينة درنة، هدف جميل جميل. أعتقد بأن شاهين الجميل هو من سجل هذا الهدف الجميل. عودة في وقت مناسب وفي دقيقة مناسبة، بالتأكيد ستجلب نقطة مهمة لدارنس. درنيسي درنيسي رفع راسه ما يوطيشي. التعادل كان في الوقت الصح لفريقه ولزملائه. هدف جميل جدا جدا جدا. هذه هي الكرة وهذه هي المراوغة، يا عيني عليك، التسديدة باليمين زاحفة في المرمى. جبريل الشريف ما في يده شيء إلا أنه يتابع الكرة بصحبتنا وهي تهز الشباك. شاهين الجميل حط الكرة في المرمى باقتدار كبير كبير. هذه التسديدة اليمينية وهذه الكرة اللي بطبيعة الحال حتجيب